Ğədimə xəlğonədə qıləy de tobə bırujnə ruji jiyə tolışə xəlğe. Tarixi dırozi tolışon Zakavkaziyə iyən İroni həndəvərədə jiyən. İroni çı Ozobiconi arədə bə dı vəslə co bıən. Çı dəvləton veyni hukməti xodimon iyən fərhəngi şəxsiyyəton tolışonin. Timsol, İroni navkonəni prezident Mahmud Əhmədinecad etnik tolışe. Vey odəmon ısətnə Ozobiconi etnik xəritəku xəbəşon ni. Əve jıqo zındən bı kişvərədə etnik ozırboyconliyon jidən. Sərostədə ım jıqo ni. Ozobiconi cıvonə respublikəy, binim 1918-minəni sori de bolşevikon dasti bə tırkə ya tatarə eliton baxşə doəşone. Dımiən jıqo bənəy ləzgi, avari, udini, tolışə xəlğon, milləton Soveti Ozobiconədə assimilyasiya kardə bedəbin iyən dıminə tispirədə zınə bedəbin. Oxo çəvon de çand həzo soron tarixışon hese. Oxo Qafqazi tırkon çı Miyonə Asiyaku bı vıron 9-minə, 10-minə əsronədə kuç kardə xəlğin. Binim əvon ıştəni ozobiconli ya Qafqazi tırk zındən. Tolışon İroni rəğ-rişə ıştənədə bardə xəlğin. Əvon Tolışə bandon dimonədə iyən Kaspi dıyo həndəvəri Nıso Kobasoni çəmədə jidən. İroni Nıso Xərem iyən Xəşixoni Kobasoni çəm. Tolışon ənkon əcdodon Kadusiyon zınə bedən. Binim çı albanon Nıso tonədə de Massageton iyən Midyavujon hamsiyətiyədə jiyən. Tolışon ənkon əcdodon Kadusiyon zınə bedən. Binim çı albanon Nıso tonədə de Massageton iyən Midyavujon hamsiyətiyədə jiyən. Kadusiyon Kaspi dıyo Nıso Kobasoni həndəvərədə jiyə barədə hələ dey ğədimə tarixənıvışton Ksenofont, Straboni iyən co ənıvışton nıvıştəşone. De Ksenofonti nıvıştəy jıqo zınə bedə ki, Kaduson hələ dey Assiriya hurəci vaxtonədə de tobə çəmə roqardışi 9-minə, 8-minə əsri bənav cərbin. Bə İron de Əhəməniyon Kadusiyon bə hukmət ome bənav həmə xəlğon çəvonku bə şıkrə bin. Çı 11 qılə satrapi həndəvərədə jiydəbin. Bə kələntərə Kuruşi çanəndə zu sərf karde lozim be ki, əy Kadusiyonış bəştə tabiəti varde. Peşon çəy ənuzon çan bəjən de Kadusiyon usiyoni vəbəvə oməyn. Ğədimə yunani tarixənıvışt Arion Kadusiyon cangi dastəku nıvıştən. Binim çı İroni tonədə Qavqameli cangədə bə Aleksandr Makedoniyavıji vəynə cang kardəbin. Kadusiyon əyo çı hamusə xəlğon, albanon, Midyavujon, hırkonujonku co bə yod vardə bedən. Ğədimə ənıvışton veyniyə poə Kadusiyon barədə nıvıştədəy, əvoni bənəy cangbozə ləşkərəvonə xəlği tarif kardən. Timsol, Strabon çəvon barədə jıqo nıvıştə: Kadusiyon ariononsə piyodə ləşkərəvonəti aşmardədə kamişi bə dumo mandən. Əvon tikəmo ğandeyədə mislışon ni. Bandıku vıronədə əvon aspon vırədə cang kardən. Veyniyə alimon jıqo nıvıştən ki, tolışi tarixi coğrafi məhol kompaktə kuç karde hol bəni, əv ısətnə tolışon Kadusiyon ənkonin, jəqo zınə bedə. Binim voə-voşədə tolışi zəmini beroə vıronədə jiyən. De jıqo tolışon, binim tarixi tolışə zəmini əjin, çı zəminon xıvandin, çı Ozobiconi iyən İroni arədə bə dı vəslə co kardəbin. Im xəlğ dınyo qırd ğədimə xəlğonədə qıləy.